السلام علیکم دوستو، کیا حال حوال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش و خرم ہو؟ امید کرینداں کہ تساں ٹھیک ہوسو، خوش و خرم ہوسو، وسدے رسدے پئے ہوسو۔ اڄ جیڑھا سرائیکی لوک قصہ گھن کے میں تساں دوستاں دی خدمت وچ پیش تھیاں، قصہ ہے ٻہوں مزیدار، تھوڑا جیہا ایویں ٹیسٹی، سپائسی، ایویں تھوڑا جیہا مزاحیہ، ایویں زبردست قسم دا قصہ ہے۔ ایجھا قصہ کہ چس آ ونڄے۔ قصے دا ناں ہے ہک ہئی جٹ تے جٹ دا پتر ہئی چور۔ ایہو قصہ ہے جیڑھا کہ میں تساں دوستاں کوں اڄ سݨواوݨا ہے۔ تاں میں چاہندا ہاں کہ کجھ دوست ایویں کٹھے تھی آون تاکہ اساں قصہ شروع کر سڳوں۔ تاں میں کوشش کریندا پیاں کہ ݙوجھی وال دے اتے وی شیئر کر چھوڑاں تاکہ زیادہ توں زیادہ لوک ایں لوک قصے کوں سݨ سڳن، انجوائے کر سڳن۔ تاں دوستو، کجھ نہ کجھ دوست ماشاءاللہ دے نال قصے دے وچ آ ڳئن۔ واہ واہ ہے، دل دریا ہے، کاڳلاں دی ٻیڑی ہے، کبوتر ملاح ہے، لوک پئے چڑھدن تے ساݙی وی صلاح ہے۔ مارکا تہاݙی صلاح ہووے تاں سرائیکی لوک قصہ گھتاں۔ لوٹا رڑھ پیا تے قصہ چھڑ پیا۔ ہک ہئی جٹ زمیندار، او کریندا ہئی کھیتی باڑی۔ کتیں دا مہینہ ہئی، لڳا کھڑا ہئی ہلاں تے۔ ہک ݙیہاڑے سویرے سویرے نال اوکوں ذال ٹکر ݙیوݨ آئی تاں اوں اوکوں آکھیا کہ توں ایݙا پندھ نہ کیتا کر، توں خیر دا ساݙا ہکو پتر ہے تے توں اوکوں پٹھا کر، او آئندہ واسطے میݙی روٹی گھن آیا کریسی۔ مارکا ایں آکھیا، چلو ٹھیک ہے، میں خیر دے اپݨے ٻچڑے کوں ٹکر ݙے کے گھلیساں تے آسی تیݙے کول۔ تے او سئیں سویرے سویرے اٹھی، اوں بہترین ست پڑا پراٹھا پکایا، یعنی ست ولاواں پراٹھا، یعنی ہر ولے دے وچ اوں مکھݨ پاتا، نال شکر پاتوس، خوبصورت جئی بݨایوس روٹی۔ اے پتر اوندا چا کے گھن ڳیا۔ جٹ جیڑھے ویلے روٹی کھادی، جٹ دا ہاں ٹھڈا تھی ڳیا۔ اوں آکھیا، چلو کم میں کرینداں، چس چوا ݙتی ہے میݙی گھر آلی نے، روٹی بڑی زبردست قسم دی بھیجی سی۔ جٹ بڑا انجوائے کیتا۔ ایں تریمت نے کیا کیتا، اپݨے پتر کوں ہکا روٹی ایویں سادہ چوپڑ کے ݙتی۔ ایندے پتر نے بڑا محسوس کیتا کہ بھئی بابا ہے وی ٻڈھا، اوکݨ ست ولاواں والا پراٹھا ویندا پئے سئیں، تے میݙے واسطے کے شے سئیں سمپل جئی روٹی، او ایویں بھڄدی جا تے اماں چوپڑ رکھی ہے۔ ݙوجھے ݙیہاڑے جیڑھے ویلے ٹکر ٻنھݨ لڳی تاں پتر ایندے نے آکھیا کہ اماں میݙا پھلکا ای نال ٻنھ چھوڑ، میں وی اتھائیں بابے دے کٹھے ٹکر کھاساں۔ ایندی ماں نے اپݨے پتر دا پھلکا وی وچ ٻنھ چھوڑا۔ ایں راہ دے وچ پھلکا چا کھادا پیو والا آپ، جیڑھا ست ولاواں والا پراٹھا ہئی او چا کھادس آپ، تے پیو کوں ونڄ ݙتس اوہا رکھی روٹی جیڑھی اوندے حصے دی ہئی۔ جٹ بڑا محسوس کیتا، اوں آکھیا بھئی چنڳی میݙی بیگم ہے، ہکے ݙینہہ دا پیار ہئی، پہلے ݙیہاڑے تے اتنا ولاواں آلا پراٹھا بݨا پٹھا سی، چس آ ڳئی کھاندے کھاندے، اڄ ہکے ݙینہہ چ محبت ختم تھی ڳئی۔ خیر، چلو اوں آکھیا سویرے۔ ݙوجھے ݙیہاڑے وی ایویں تھیا۔ ایندے پتر نے آکھیا کہ میں روٹی اپݨے ابے دے کٹھے کھاساں۔ اوں ایندے پیو واسطے پراٹھا بݨا ݙتا، ایندے واسطے ہک روٹی بݨا ݙتی۔ ایں اوکوں آکھیا وی سہی کہ پراٹھا تیݙے پیو دا ہے، اے جیڑھی سکھݨی روٹی ہے اے تیݙی ہے۔ اے سئیں گھن کے ٹر پیا۔ ایویں معمول دے مطابق اوہو کم کیتا جیڑھا کہ روٹین اچ روز کریندا ہئی۔ مارکا ایں پیو والی روٹی، ولاواں والا پھلکا آپ چا کھادا تے باقی جیڑھی سکی روٹی ہئی او گھن ڳیا اپݨے ابے دا۔ پیو ایندا آگ بگولا تھی ڳیا۔ تریمت دے گھر والا اوں آکھیا بھئی چنڳا عذاب تے چڑھیں، سارا ݙینہہ کم کر کر مر ڳئے ہیں، رکھے ٹکر تے رکھی کھڑی ہے میݙی ذال۔ تے اوں آکھے، بس میں جوڑا ودھیندا پیاں۔ پتر ایندے آکھیا کہ بابا، جوڑا نہ ودھا، میں تیݙی جاہ تے ویندا ہل، تے توں گھروں چکر لا۔ اے سئیں آگ بگولا تھی کے سوٹی ہتھیں چا کے ویندا ونڄ کے تریمت کوں اڄ پھٹیندا، بھئی میں کم کریندا، کاج کریندا، ٹکر توں میں کن بھڄیندی سکا۔ ایندے پتر ݙٹھے کہ اماں دی اڄ خیر کوئی نہیں۔ اے نوجوان ہئی، پیو ایندا ٻڈھڑا، ایں سائیڈاں توں کو ولا شلا مارے، مارکا ولا مریندا پہنچ ڳئے پیو دے کول، ماں دے کول۔ تے ماں پچھیا سی، ٻچڑا خیر ہے، بھڄدا ہیں، ساہکدا ودیں، خیر تاں ہے؟ اوں آکھے، اماں کیا پچھدی ہیں، ساݙا بھݨویا مر ڳئے۔ اوندی ہکا ہکا دھی آہی تے ہکو ہکو پتر ہاسی۔ ہݨ جیڑھے ویلے کہیں ماء کوں پتہ لڳسی کہ اوندی دھی جیڑھی کہ تازی پرنی ہوئی ہے، خدا نخواستہ رنڈڑ تھی ڳئی ہے، اوندے تے کیا حشر ہوسی۔ او روندی ٻکاندی ہوئی اتھوں بھڄ پئی۔ ہݨ چھوہر نے ݙٹھا ہے کہ بھئی اے تاں بڑا کم خراب ہے، اماں کوں ݙیٹور کھڑاں۔ چلو بابے کول تاں بچ ڳئی، ایویں انہاں دے گھر ونڄ شر پویسی۔ مارکا چھوہر جلدیاں تے ہتھ رکھے۔ بھیݨ دا گھر ہاسی کوئی میل تے، ݙو میلاں تے، چار میلاں تے، پہلے پہنچ ڳئے اتھاں۔ ونڄ کراہیں اپݨی بھیݨ ݙٹھے نا ساہکدا ہویا، اوں آکھے، خیر ہووے ویرݨ، ایݙا ٻڈھا کیوں ودیں؟ ایݙا ساہکدا کیوں؟ قسمت دی ڳالھ ہے کہ پیو ساݙا جھوک لݙا ڳئے، بابا فوت تھی ڳئے۔ میں تیکوں اطلاع ݙیوݨ آیاں۔ جیڑھے ویلے دھیاں کوں پتہ لڳدا ہے کہ ساݙا پیو اس دنیا توں لڳا ڳئے، کیا حشر ہوندا سائیں۔ او روندی پٹیندی ہوئی ایݙے بھڄ پئی۔ اے روندا پٹیندا ہویا اݙے بھڄ پیا سائیں۔ مارکا جیڑھے ویلے انہاں دی رستے دے وچ تھی ویندی ہے ملاقات، جیڑھے ویلے ملاقات تھیندی ہے ماواں دھیاں دی، تاں آپس دے وچ او اپݨے پتر دے ویݨ ودی کریندی ہئی تے اے اپݨے یعنی ڄواترے دا ویݨ ودی کریندی ہئی۔ اے آپس وچ ملیاں، مل کے ایں اوکوں ریکویسٹ کیتی، ݙسا حال احوال کیتا کہ ایویں ایویں تیݙے پتر نے میکوں اے ڳالھ آݨ کے کیتی ہے۔ اوں آکھے میکوں میݙے بیٹے نے آکھے کہ تیݙا خدا نخواستہ شوہر جیڑھا ہے او دنیا توں جھوک لݙا ڳئے۔ میں تے ایں پریشانی توں ہاں۔ خیر، اے ݙوہیں اپݨے اپݨے گھر ول ڳئیاں۔ ہݨ جیڑھے ویلے گھر ول ڳئی، ایں اپݨے گھر آلے کوں ونڄ کے حال حویلہ کیتا کہ بھئی ایویں ایویں ڳالھ ہے، ایویں ایویں قصہ ہے، ایویں ایویں تیݙے پتر نے میݙے نال کیتا ہے، ایویں ایویں تیݙی بیٹی نال کیتا ہے۔ اے بڑا پریشان تھیا۔ ایں آکھیا ہے وی ہکو تے اولاد نال ڳناہاں دے پیاری ہوندی ہے، تاں ہݨ کے کراں؟ اچھا اوں آکھے گھر ولسی جو سہی، ایندے نال ڳالھ کریسوں، ایندے نال ڳالھ مہاڑ کریسوں، بھئی او کیا چاہندا ہے تے کیا حال احوال ہے۔ مارکا ایکوں پتہ ہئی اپݨی کیتی دا، ایں آکھے میں کیڑھی چنڳی کیتی ہے پیو نال، کیڑھی چنڳی کیتی ہے ماں نال، ہووے نہیں تاں کہیں پاسے منہ کر ونڄاں۔ مارکا اے بھڄ پیا، ٹر پیا، اے اپݨے شہر دے وچوں ٻاہر نکل ڳیا۔ اڳوں ویندے ویندے تے کیا ݙیدھے کہ ہک نگری ہے۔ اوں نگری دے وچ کیا ناں ہسی، ہک دھوبی ہے جیڑھا کپڑے جڑیندا بݨیندا کھڑے، مایا لائی کھڑے۔ اے اوندے کول ویندا ہے، او کا شے کھاندا ٻیٹھا ہوندا ہے۔ اے ونڄ کے اوندے نال کھاوݨ پیوݨ شروع کر ݙیندا ہے۔ مارکا جیڑھے ویلے اے کھاوݨ پیوݨ شروع کر ݙیندا ہے، او ایکوں آہدے توں کݙݨ دا بکھا ہیں؟ اوں آکھے سئیں، شہر جیڑھا ہئی اتھاں پئے ڳئی ہے لٹ، تے شہر جیڑھے ویلے لٹ پئے ڳئی ہے کہ اوں ویلے شہر دے وچ ہر کوئی لٹیندا ودا ہے، میں ٻال ہامی، میکوں کہیں لٹݨ نہیں ݙتا۔ دھوبی اوکوں آکھیا کہ اچھا وت توں میݙے سامان دا دھیان کر ٻہہ تے میں تھی کے ہݨے شہر چوں ولا آنداں۔ سائیں اے اوکوں پچھدا ہے کہ بھئی توں، تیݙا ناں کیا ہے؟ ایں آکھے میݙا ناں ہے اس کے دا ہاں۔ میݙا ناں ہے کل ݙوپہرے۔ اچھا سئیں، ایں آکھیا خیر ناں تاں بڑا تیݙا عجیب ہے، لیکن چلو، بندیاں دے ناں ایویں ہوندن پئے۔ دھوبی آوے شہر، شہر دی ہر گلی ݙیہدا ودے، پھردا ودے کہ اے بھائی جان کوئی آہدا پئے کہ تساں میݙے چینل دا ناں کیوں نہیں کیتا؟ نائف 3360۔ بھائی میں قصہ گھت گھناں، بھرا میݙا، میں تیݙے چینل کوں، بھرا دے چینل کوں ضرور پروموٹ کریساں۔ جیڑھے ویلے قصہ میں گھتی ٻیٹھا ہوواں تاں دوست سارے ناراض تھیندن کہ تساں، اے نائف 350 چینل دا ناں ہے سئیں، اے یوٹیوب دا چینل ہے سئیں، ایکوں ضرور ݙیکھائے۔ میݙا دوست ہے، بھرا ہے، ناراض تھیندا پئے۔ میں ہتھ ٻنھ کے گزارش کرینداں کہ کوئی دوست ناراض نہ تھئے کرو کہ میں جیڑھے ویلے قصہ گھتی ٻیٹھا ہونداں نا، دوست قصے دی چس اچ ٻیٹھے ہوندن تے اوں ویلے قصے دی چس خراب نہ تھیوے۔ اچھا، اے دھوبی جیڑھلے شہر لڳا ڳیا، اے اوندیاں جیڑھیاں سوہݨیاں سوہݨیاں رنگیل قسم دیاں پئیاں ہن نا چادراں، ایں چا چائیاں، ایں چا کے مونڈھے تے رکھیاں تے ٹر پیا۔ دھوبی سارا شہر پھر کے ول آیا، ݙیکھے تاں اڳوں اوندیاں رنگیل چادراں جیڑھیاں کم دیاں ہن، او کوئے نہ۔ اے بڑا پریشان تھی ڳیا، ملال تھیا ایکوں، بھئی ہݨ کے کراں؟ لوفر جیہا چھوہر ہئی، میکوں سٹ ݙے ڳئے، کھلا ݙے ڳئے، نکل ڳئے۔ ہݨ کراں تاں کیا کراں؟ مارکا ایں کیا کیتا ہے؟ ایں دھوبی نے لوکاں کوں آکھیا کہ اتھائیں میݙا بندہ چور ہئی تے اونہاں آکھیا سئیں اوندا ناں، اوندا ناں ہئی سئیں کہ کل تک۔ اونہاں آکھیا سئیں کل تک تے کیڑھی ڳالھ ہے سئیں؟ اے کوئی ناں ہے؟ خیر سئیں، اے اوندیاں چادراں چا کے منیر قیصرانی صاحب اتھوں ہرڑ ہوا تھی ڳیا۔ اے ہک جنگل دے کنارے دے نال ٻیٹھا ہا۔ ڄٹ آندا پیا ہا، کوئی بڑا نواب قسم دا، خوبصورت قسم دی گھوڑی، زبردست قسم دا ایندا لباس، تے کیا خوبصورت دی پڳ ٻدھی ہوئی ہئی۔ گھوڑی جیڑھی ہئی جہان توں وکھری ہئی۔ ایندی نیت خراب تھی ڳئی۔ ایں آکھیا اللہ دے شان ہن، جوان ہی سوہݨا ہے، گھوڑی سوہݨی ہے، پر کاش تیکوں گھوڑی ٹورݨی آندی ہوندی۔ اے رک ڳیا۔ اے جیڑھے ویلے رکا نا سئیں، اے رکݨ توں بعد اوکوں آکھا کہ بھئی توں سوار ہیں، توں گھوڑیاں ٹریندیں؟ ایں آکھیا سئیں سوار تاں میں ہاں، ایکوں تھوڑا جیہا لمبا جولان ݙے، جیڑھے ویلے تھکسی وت آ کے اپݨے قدم تے آسی، اپݨے قدم ٹرسی۔ مارکا ایں اوکوں ٻلھا گھدا، ایں اوندے واسطے روٹی آکھی، چاہ آکھی، مٹھائی آکھی۔ اے گھوڑے تے چڑھا وے، کہیں لے ایں بھڄائی ڳئے، ولا پچھاں بھڄائی آئے، ولا جیڑھے ویلے ڳئے تاں وت ایں کݙاں ولݨا ہئی۔ مارکا ایں اپݨیاں چادراں پہلے ہنے دے اتے رکھ گھدیاں ہن۔ مارکا اے گھوڑے کوں بھڄا ڳئے۔ بندہ پریشان، بھئی ݙاڈھا بندہ ٹکرے تے ایکوں اپݨا جواب ݙے۔ ایکوں جیڑھلے وے ونڄݨ لڳے نا تاں ایندے کول پچھس وے تیݙا ناں چا ہے؟ ایں آکھیا سئیں میݙا ناں ہے ادھ دا بھئیوال۔ مار تیݙی گل۔ لوکاں نے پچھے بھئی کیوں پریشان ہیں؟ ایں آکھیا یار میݙا ہک بندہ گھوڑی گھن ڳئے۔ انہاں آکھیا اوندا کوئی ناں پترا؟ اوں آکھیا اوندا ناں ہے ادھ دا بھئیوال۔ انہاں آکھیا توں بادشاہ ہیں، کوئی تیݙا ادھ دا بھئیوال ہوسی جیڑھا گھوڑی گھن ڳئے۔ بھلا ہݨے ول آسی، کوئی کم ہوسس، کام کاج کر کے ہݨے تھوڑی دیر کوں ول آسی تے توں، ایکوں گھوڑی تیݙی ول آسی۔ مارکا قصہ ݙیندا پئے چس، ایکوں اپݨی وال دے اتے ضرور شیئر کر چھوڑو۔ قصہ ماء ٻولی دا گھتی ٻیٹھاں، زبردست قسم دا قصہ ہے۔ ایجھے قصے سݨاوݨ آلے ایں دنیا دے اتے ہݨ نایاب تھی ڳئن۔ سئیں ہکے واری سارے دوست نا اپݨی اپݨی وال تے شیئر کر ݙیو تاکہ زیادہ توں زیادہ لوک ایں لوک قصے کوں سݨ سڳن۔ اچھا، اے گھوڑی گھن کے بھڄا ویندا ہئی سئیں۔ اڳوں ویندے ݙیہدے تے کیا ݙیہدے ملک شاہ جہان اسرا کہ ہک ٻڈھڑی ضعیف ہے، نائف 36، ملک شاہ جہان صاحب، او ہک اپݨی دھی کوں یعنی پیکے گھدی ویندی ہئی سسرال آلے پاسوں۔ تے پراݨے دور اچ ہوندی ہئی کنالی جتی یا کھسا۔ چھوہر بیچاری دے جیڑھے پیر ہن نا، او کوئی کپے ودے ہن۔ ہک جتی دا کھلا پاتی ودی ہئی، ہک جتی دا کھلا ہتھیں چائی ودی ہئی۔ ایں ݙٹھے، ایندے ڈھڈ اچ درد پئے ڳئے۔ ایں چھوہر دے جیڑھا گھوڑی کھسی آندا ہا، جیڑھا چور ہا، ایں آکھے ہووے نئیں نا، ایہا تریمت کئیں طریقے کھسکاواں۔ اوں میں گھوڑا مٹھا کیتے، ٻڈھڑی آئی نا، ماء ہئی۔ اوں آکھے کہ ٻچڑا، ایں میݙی بیٹی کوں گھدی ونڄ، اے اڳلی وستی دے وچ ساݙا گھر اے، ایکوں تاں لہاویں چا، ایندا پیر تھی ڳئے زخمی، اے ٹر نی سڳدی۔ اے بڑا شاطر چالاک آدمی ہئی۔ ایں اونکوں آکھے کہ نئیں اماں، توں ٻڈھڑی، توں چڑھ آ، اے چھوہر چھکر اے، اے لڳی آسی۔ اوں آکھے نئیں میݙا ٻچڑا، میں لڳی آساں، توں ایں چھوہر کوں چڑھائی ونڄ۔ اے گھر، ساݙی وستی ایہا ہے جیڑھی توں کراس کیتی ویندیں۔ اوں آکھے بھرا، اڄ میکوں آخری دفعہ سݙے، ولا میکوں نہ سݙیں، میں تیݙا کوئی بھرا شرا کوئنا، تے آ آرام کر کے لڳی، ورنہ تیکوں میں سروں مار ݙیساں۔ پردیس، جنگل، بیابان، ڳاہݨاں دی لݙی ہوئی تریمت، مارکا ایں ہک شہر دے وچ نا ہک گھر اچ آن کے پناہ گھدی اے۔ او ہئی تیلی دا گھر۔ تیلی اوں رات گھر ہئی کونا۔ ملک بابر کلاسرا، ہسدے تے وسدے رہو، جیوو پئے شالا۔ تاں تیلی اوں رات گھر کونا ہئی، تے اوندی گھر آلی جیڑھی ہئی نا، او بڑی کوئی طاقتور خاتون ہئی۔ اوں جیڑھے ویلے تریمت کوں خوبصورتی ݙٹھی، ایندا ݙاج ݙٹھا، ایندے ڳاہݨے ݙٹھے، چھڄلا ڳاہݨاں دا پاتی ودی ہئی۔ ایندے دل اچ بے ایمانی آ ڳئی۔ ایں آکھیا انہاں کوں رات ٹکیندی آں، سویرے سویرے انہاں تے کوئی لیساں الزام، تے اے تریمت ای کھس گھنساں، اے زیور ای کھس گھنساں۔ مارکا اے ڳئی جڑ کہ ایویں واردات کریندی پئی آں۔ ایں انہاں کوں آکھا کہ ہک شرط اتے میں تہاکوں مہمان ٹکیندی آں، میں جیڑھے کمرے دے وچ تہاکوں ٹکیساں، صاف ستھرا کمرہ ݙیساں، ٻاہروں لیساں تالا، سویرے میں ایویں صاف ستھرا گھر گھنساں۔ ایں سئیں اوندے وچ کوئی جلاب دیاں گولیاں پاتیاں، ایندے وچ، بھاڄی دے وچ، بھئی کوئی نہ کوئی عذر بہانہ بݨے، تاکہ میں سویرے ایں تریمت کولے زیور ای گھن گھناں، اے تریمت ای ٹکا گھناں۔ مارکا جیڑھے ویلے سالݨ تے روٹی آئی، چھوہری کوں آکھے، اوں آکھے نہ کھا سالݨ، میکوں ایں تریمت دی نیت ٹھیک نظر نئیں آندی۔ ہو سڳدا ہے کوئی ساݙے نال کوئی حربہ کیتی کھڑی ہووے۔ ایں آکھے چھوڑ پرے۔ ایں اوندی بھاڄی کھا چھوڑی، اپݨی وی بھاڄی کھا چھوڑی۔ مارکا ادھی رات توں بعد ایندی طبیعت خراب تھی ڳئی۔ شاطر بڑا ہا، ذہین بڑا ہا۔ ایں جیڑھی تیلی دی گھر آلی ہئی، اوں ایکوں یعنی جیڑھی رہائش جتھاں ݙتی، جتھاں انہاں دا کولہو لڳا ہویا ہئی، اوں کولہو آلے ایندے وچ ݙتی۔ ایں کولہو دے وچ ٻہہ کے پچھلی رات یعنی اپݨا حاجت کیتی تے سویرے سویرے پچھلی رات آلے کھڑی ہئی، ایں دروازہ کٹا تاں اوندی گھر آلی آئی تے اوں آن کے آکھا کہ بھئی ایں ویلے رات دے کیوں دروازہ کھڑکے؟ انہاں آکھیا اساں لمبا سفر کرنا ہے تے توں مہربانی کر، آ کے اپݨا کمرہ چیک کر گھن، تے کمرہ بالکل صاف سلامت ہے، اساں پندھ کرنا ہے، اساں مسافر ہیں۔ اے ایندی دھی آئی، ایں آن کرانگی ݙیوا ہتھ تے رکھا، اے کمرے دیاں چنڈاں ݙیدھی رہ ڳئی، کھٹڑیاں دے ہیٹھوں ݙیدھی رہ ڳئی۔ بھئی دوائی تاں انہاں تے اثر ای نئیں کیتا۔ ایں ٹھڈا ساہ بھرا، اے اتھوں ٹر ڳئے۔ سویرے سویرے نال اوندا ہسبینڈ آ ڳیا، تاں اوں ݙٹھا تاں کولہو دے وچ تاں غلاظت ہئی، تاں اوں ایکوں آکھیا کہ مرے کون مہمان ہن؟ ایں پورا قصہ کر سݨایا، بھئی ایویں ݙو میاں بیوی ہن تے تریمت ڳاہݨاں نال لݙی ودی ہئی، تے میݙی نیت پھٹ ڳئی اے، بھئی ایندے زیور ای لٹیساں، تے انہاں کوں میں رات ایں بلوے نال ٹکائے۔ میں جلاب آلیاں گولیاں وی ݙتیاں، لیکن اوندی قسمت چنڳی ہئی جے میکوں کوئی شے نظر ای نئیں آئی، او میݙے کول تیز ہئی۔ خیر سئیں، ویندے وڳدے سفر کریندے مارکا اڳوں آ ویندے ٻئی وستی، اتھاں ہک نائی دے گھر آ کے قیام کریندن۔ جیڑھے ویلے نائی ݙیہدے نا تریمت کوں تے تریمت دے حسن کوں، اتوں ݙیہدے زیورات کوں، اوندی نیت ای پھٹ ویندی اے مارکا کہ بھئی ہووے نا نا کہیں طرحاویں ایہا تریمت ہکڑوں کھس گھناں، اے زیور گھدی ودی اے تے ہک تاں ذالیں میݙیاں ݙو تھی ویسن، ایکوں مریساں دمی ݙو چاٹاں، ایویں لوفر جیہا بندہ اے۔ تاں ناصر سواگ صاحب، کیا بات ہے سئیں۔ اچھا، ایکوں ݙو مریساں چاٹاں، اے ویسی دفع دفان تھی، میں اے تریمت پچا ویساں۔ اے ڳیا سئیں، اے وی انہاں واسطے کوئی دوائی گھن آیا، بھئی جیندے نال جلاب ابر دوائی آئی ہووی۔ ایندی جیڑھی ذال ہئی نا، او کوئی نیک پرور اللہ دی بندی ہئی۔ اوں ایکوں منع کیتا۔ اوں آکھیا مسافر ہن، مہمان ہن، ایں کیوں کریندا پئیں؟ تاں ایں کرݨ نال تیکوں کجھ نی لبھݨا۔ اوں آکھیا نئیں، میݙی من توں، توں ڳولیاں پا۔ انہاں سئیں اوکوں غلط ڳولیاں کھوا ݙتیاں تے وت پچھلی رات اوندی طبیعت خراب تھی ڳئی۔ خیر، کوئی پراݨے دور دے جیڑھے کوئی تونگ شونگ ہوندے ہن، اوندے وچ اوں اپݨی حاجت روائی کیتی۔ اوندے کولوں بعد سویرے سویرے او اٹھے، اوں آ کے انہاں کوں سݙیا کہ آ بھئی ݙیکھو، تہاݙی تاں ہر چیز بہترین ہے، اپݨا کمرہ سنبھالو۔ اے اٹھی کے اتھوں لڳے ڳئے۔ مالکا ایں تریمت نے ایکوں آکھیا کہ ساری زندگی ایویں سفر کرݨا سے یا کتھائیں کوئی ساݙی منزل مقصود وی ہے؟ ایں آکھیا کوئی مسئلہ نی، کتھائیں دیرہ لیندے ہیں۔ ایں ہک چوک دے وچ آ کے مالکا لائے دیرہ، دیرہ لا کے اتھائیں قیام کیتا ہے۔ تے سامݨے ہک وستی ہئی، اتھاں ٹھڳ رہندے ہن۔ جیڑھا بندہ وی راہ توں لنگھے نا، او انہاں کوں آکھے کہ بھئی تساں اتھاں دیرہ نہ لاؤ، اے سامݨے ٹھڳاں دی وستی ہے، او آسن تہاکوں ٹھڳ ویسن، تہاݙے کولوں تاں ہر شے لٹ کھا ویسن۔ اچھا اوں آکھے جݙݨ آسن تاں ݙٹھی ویسی۔ شیراں دے مقابلے دے وچ جیڑھے جنگل وچ شیر ہوندن، اتھاں ڳدڑ وی ہوندن، تاں کوئی مسئلہ کانی، اساں شیر ہیں، اساں ٻیٹھے ہیں۔ خیر سئیں، خبر پہنچدی پہنچدی ٹھڳاں تک وی پہنچ ڳئی، بھئی ایویں ایویں کوئی بندہ ہے، خوبصورت گھوڑی ہسی، زبردست قسم دا اوندا ماحول ہے، تاں ماشاءاللہ نال او وی ست بھرا ہن تے ستے دے ستے ٹر پئے۔ جیڑھے ویلے آون تاں ایں پرے توں ݙٹھے کہ بھئی ٹھڳ آندے پئن۔ ایں تریمت کوں آکھے خیر ہووی، کھٹڑیاں گھت، تڑکا مار۔ ٻٹیرے ایندے کولوں اندر مٹی دے وچ پئے ہن ڈھکے ہوئے، تے انہاں کوں آکھے ٻہو، پہلے کھاؤ روٹی، تے اساں وی ایویں ست بھرا ہاسے، تے میں بھراواں توں رٹھا وداں۔ اڄ قسمت نال میکوں ایویں محسوس تھیندا پئے جیویں تساں میݙے ست بھرا ہیوے۔ ونڄ ذال کوں آکھس اے ݙنڈا ہیوی، اے چا ونڄ، ونڄ کے مٹکاں تے مار، تے ٻٹیرے نکل آسن، تے ٻٹیرے کوہ تے مہماناں واسطے کھاݨا بݨا۔ ایں سئیں مٹکے کھڑکائے، ٻٹیرے تاں اڳے ڈھکے پئے ہن۔ انہاں ٻٹیرے کٹھے، انہاں مہماناں دی خاطر تواضع کیتی۔ انہاں آکھیا بھئی یار، ایں متہر دا کیا راز ہے؟ اے جیڑھا ݙنڈا ہے، جیڑھا مارݨ نال ٻٹیرے نکلدن۔ اوں آکھیا اے میݙے مرشد دی متہر ہے، اے میں جتھاں مرینداں اتھائیں بس کامیابیاں ہی کامیابیاں تھیندیاں سئیں۔ اچھا، انہاں آکھیا اچھا اللہ دا ناں ہیوی، اے متہر ساکوں ݙے۔ اوں آکھیا متہر نہ ݙیندا، اے میݙے یعنی بزرگ دی، میݙے پیر دی نشانی ہے شیخ ندیم صاحب۔ اچھا اوں آکھیا اساں تیݙی منت سماجت وی کریندے ہیں، نال تیکوں ایندی اجرت وی ݙیندے ہیں سئیں۔ ایں انہاں کولوں ست بھراواں کولوں 1000، 1000 گھن گھدا، 7000۔ اے متہر چا کے گھر لڳے ڳئے۔ انہاں ونڄ کراہیں ذال کوں ݙتی۔ ہاں بھئی خیر آوی، مٹکے کھڑکا تے ٻٹیرے نکلسن، کوہسوں، کھاسوں۔ جیڑھے مٹکے کوں متہر لڳے مٹکا بھنا ونڄے۔ ہݨ ہک بھرا دے سارے دے سارے برتن بھنے ڳئے۔ او ول آئے، اوں آکھے ککھ نہ رہی۔ کݙہیں متہراں دے نال وی ٻٹیرے نکلے؟ اچھا اوں آکھے ڳالھ ہولیں کر، متاں میݙا بھرا سݨ گھنے۔ اوں اوہا متہر اپݨے ݙوجھے بھرا کوں چا ݙتی۔ اوں وی اپݨے گھر دے سارے بھانڈے بھن سٹے۔ کتھوں نکلݨے ہن ٻٹیرے؟ اوں وی ذال اوندی کوں آکھے بھئی ڳالھ ہولیں کر، متاں میݙا ٻیا بھرا سݨ گھنے۔ مالکا ستے دے ستے بھرا وارے وارے نال متہر گھن ڳئے گھر۔ کچے برتناں دا زمانہ ہئی۔ گھڑے، ݙولے، ہر بلا منجھ کر کے کتھوں نکلݨے ہن ٻٹیرے؟ انہاں آکھے بھئی ساݙے نال اوں بندے نے دھوکھا کیتا ہے۔ اے بڑا کم خراب ہے۔ اچھا اوں آکھیا پریشان نہ تھی، دھمی ڄلدے پئے ہیں۔ ایندے نال تاں ہک ہکڑی کر کے آوݨا ہے۔ دور توں آندا ݙٹھس، ذال کوں سکھایوس کہ اوں ویلے ڳل دے وچ جیڑھا نا اوں زیور جیڑھے پاتے ہوئے ہن نا سئیں، انہاں اوندے وچ نا کوئی رتے رنگ دی نا ایویں وچ بھر چھوڑی، کوئی ایویں رڳ جیہی بݨا چھوڑی، پلاسٹک دا پیپ پا کے یا اوں ویلے دی جیڑھی چیز وی ہئی۔ اے جیڑھے ویلے آئے نا سئیں، تے ایں کیا کیتے سئیں؟ ایں آکھیا جی بہو، تے میں اپݨی تریمت کوں آہداں، تہاکوں کھاݨا بݨا کے کھویندی ہے، وت حال احوال کریندے ہیں۔ ایں ذال کوں آکھا بھئی کھاݨا بݨا، اوں آکھے میں کوئی نوکر تے تیݙی ہاں کونا، تے میں تیݙے انہاں روز بھراواں واسطے پکاواں ٹکر۔ ایں چائی چھری، ایں رکھی تریمت دی تئیں ڳل دے اتے، خون دے نکلے شریٹے۔ بندے ڳئے ݙر۔ اوں آکھے ایں تاں تریمت کوہ چھوڑی اے۔ اوں آکھے گھٻراؤ ای نہ، ٹینشن والی ڳالھ ہی کونی۔ اے ہݨے میں مریساں پیر دی ٹھوکر، اے ٻہسی اٹھی۔ اوں اوندے پیر دے اتے ماری ٹھوکر، اوں آکھے قم باذن اللہ۔ او اٹھی ٻیٹھی۔ اے سئیں تریمت جیلے اٹھی ٻیٹھی ہے سئیں، مارکا انہاں ݙٹھے کہ بھئی تریمت تاں جاڳ ڳئی ہے۔ انہاں آکھے ساݙیاں تریمتیں ساکوں کیتی کھڑین لہو۔ ہووے نہ تاں ویندے ہیں، ونڄ کراہیں چھرے دا کمال ہے یکا، ونڄ کے چا کوہندے ہیں، انسان دیاں ٻچیاں بݨ ویسن، ساݙے کول ݙرݨ ہی لڳ ویسن۔ اے مارکا لڳے ڳئن گھر، انہاں سارے بھراواں ونڄ کراہیں چھرے پھیر ݙتن اپݨیاں تریمتیں تے، آ لڳن ڳٹے کھڑکاوݨ کہ بھئی اٹھی چو، اٹھی چو، کتھاں تریمتیں اٹھیدیاں ودیاں ہن۔ اے بڑے سخت ناراض تھئے۔ انہاں آکھیا سویرے جیندا نئیں چھوڑنا۔ کیکوں؟ ایں سوداگر کوں، ایں بندے کوں۔ ایندی گھوڑی کھس گھنݨی ہے، ایندے سارے زیور ہی کھس گھنݨن، ایندی تریمت ہی کھس گھنݨی ہے۔ ایکوں بچاوݨا کونی۔ مارکا قصہ ایݙا مزیدار ہے کہ چس آ ویسی، صرف ایکوں ہک اپݨی وال دے اتے شیئر کر ݙیو تاکہ زیادہ توں زیادہ لوگ ایں لوک قصے کوں سݨ سڳن۔ ایں پہلے منصوبہ بݨا گھدا، ایں ہک ایویں قبر کھٹائی، اوندی ہک سائیڈ توں ایویں گلکا رکھایا جیندے چوں سر لنگھا کے بندہ منہ ݙیکھ سڳدا ہا۔ ایں تریمت کوں آکھا کہ جیڑھے ویلے اے آون نا ٹھڳ، تیں ٻیا کجھ نی کرنا، تیں رووݨا پٹݨا شروع کر ݙیوݨا ہے کہ میݙے گھر والا مر ڳئے۔ مارکا اے رووݨ پٹݨ لڳ ڳئی۔ اے آکھے میݙے گھر والا مر ڳئے۔ کݙݨ دا موئے؟ ترے چار ݙینہہ تھی ڳئن۔ تے بس میں اتھائیں 3 مہینہ دی عدت پوری کرنی ہے۔ اوندے کنے بعد میݙا اتھاں ہے کوئی کونا۔ میں بس تہاݙے نال لڳی ویساں۔ تے اگر تساں اوندا منہ ݙیہدے ہیوے تاں ہک ہک بھرا آؤ تے ایئیں گلکے دے چوں سر پا کے نا اوندا منہ ݙیکھ گھنو۔ اوندی حسرت ہئی کہ میݙے بھراواں واسطے ٻاری رکھائے تے میں انہاں دا ݙیکھساں، او میݙا منہ ݙیکھ گھنسن، میݙی روح کوں سکون ملسی۔ انہاں دا سئیں وݙا وݙا بھرا نے ایویں سر اندر لنگھایا۔ او اڳوں نا چھرا چائی کھڑا ہئی تیز رفتار، اوں اوندا نک کپ گھدا۔ ٹھیک ہے سئیں۔ سڑول ہن نا بھرا ہک ٻئے توں۔ اوں منہ دے اتے رکھا صافا۔ اوں نہ ݙسا ٻئے بھراواں کوں بھئی میݙا ایں نک کپ گھدے۔ او ٹر پیا بھئی بڑی بدبو ہے۔ ݙوجھے بھرا نے ایویں سر وچ پاتا مارکا۔ جیڑھے ویلے سر پاتا اوں اوندا ہی نک کپ گھدا۔ ستے دے ستے بھرا نک کپوا کھڑے تے کہیں ہک ٻئے کوں نہ ݙسا کہ بھئی اندروں او بندہ نک کپیندا ٻیٹھے۔ ݙیکھو، ہک کیݙا وݙا سبق ہے کہ تساں اس توں وݙا سبق کیا ہو سڳدا ہے کہ ایݙی وݙی منافقت، اتنے وݙے سڑول کہ بھئی میں نک کپوائی وینداں تاں میݙے ٻئے بھرا وی بھانویں کپوائی ونڄن۔ اچھا مارکا، ہݨ سئیں اے ول ڳئے گھر، گھر آون تاں ساراں دے نک کپے ودن۔ ذالیں اڳے ماری کھڑے ہن، بھانڈے اڳے بھنی کھڑے ہن۔ انہاں آکھے بھئی تباہی لا سٹی ایں بندے نے ساݙی، ہݨ ایکوں جیندا نئیں چھوڑنا، بھانویں کجھ ہی تھی ونڄے۔ اے سئیں ہݨ پراپر منصوبہ بݨا کے آئن کہ اساں ہݨ ایکوں مارنا ہے سروں۔ مارکا اے جڑ کے آئن، ایکوں پہلے پتہ ہا کہ انہاں میکوں ہݨ جیندا کونی چھوڑنا۔ ایں اپݨی تریمت کوں سکھایا کہ بھئی، ایں جوڳی سݙے، جوڳیاں کوں آکھا نے جتنے نانگ تہاݙے کول نپیج سڳدے نا، نپ کے میکوں آݨ ݙیو۔ ایں انہاں کوں پیسے ݙتے، ایں کوئی ست مٹکے نانگاں دے بھر کے، وٹھواں دے بھر کے انہاں دے منہ دے اتے کپڑا ٻنھ رکھا تے ایں اونکوں آکھا کہ میں ویندا پیاں جنگل اچ لکدا پیاں، اے جیڑھلے آ ونڄن نا توں انہاں کوں آکھیں کہ بھئی میݙے کولے خزانہ، گھر آلا میݙا ڳئے مر، اے ست بھرا ہیوے، تساں اے گھنو چا، وت میں کریندی ہاں تہاݙے چوں کہیں بھرا نال نکاح۔ مارکا جڑ ڳئن جوان سئیں، جیویں کہ روٹین ہوندی ہے محبتیاں دی سئیں، محبتی جڑ ڳئن سئیں۔ اچھا سئیں مارکا، اے آ ڳئن تاں او تاں غیب ہئی، تریمت آکھے بھئی میݙے گھر آلا مر ڳئے، او تہاݙے ݙر توں ایہو بھڄ ڳئے۔ تے اندر پئی وے مال و دولت، زر جاگیر، اے ست مٹکے پئن۔ ہر بھرا اپݨا اپݨا مٹکا برابر ونڈ گھنو۔ تے جیڑھے ویلے تساں ونڈ گھنسو نا، اوں ویلے میں دروازہ کھلیساں۔ اوں انہاں ستاں کوں ڈھکا چا اندر، ساریاں جیویں جیویں مٹیاں دے منہ کھولے، مارکا اڳوں تاں پئے ہن زہریلے نانگ، پتہ نئیں کݙݨ دے بکھے ہن۔ او انہاں کوں لڑدے ڳئے، اے اتھائیں مردے ڳئے۔ ایݙوں او ای ول آیا چور جیڑھا ہئی، اوں آن کے ذال کوں آکھا، اوں آکھے ݙاڈھا کم کیتئی، بندے تاں مار کھڑے ہیں، انہاں دیاں ہݨ لاشاں کیویں ڈھواؤں؟ اتھاں سئیں اے آہدن کہ ہک جہاز کوں سݙا نے، یعنی کوئی نشئی ہئی تاں اوکوں سݙ کے گھنن۔ انہاں آکھے سئیں ساݙے ایہو ہک مردہ ساݙا نا دریا اچ سٹ ݙیو، اساں ایندے بدلے نا تہاکوں ݙیسوں 100 روپیہ۔ اوں آکھے سئیں کوئی ڳالھ کائنی سئیں، اے تاں 2 منٹ دی کھیݙ ہے ساݙی۔ قصہ چس ݙیندا پئے تے ایکوں اپݨی وال تے شیئر کر ݙیسو۔ ایہا ہکا گزارش کریسو۔ منور حسین جام، سرائیکی لوک قصہ ٻہوں مزیدار گھتی ٻیٹھاں۔ سردار سیف خان۔ اچھا اے نشئی آ ڳیا، اوں آکھے بھئی ہݨے سٹ آنداں، ایں آکھے ہݨ نئیں، راتیں سٹیں۔ اے مغرب توں بعد پہنچ ڳیا، ایں ہک مردہ ٻاہر کڈھ رکھا، ایں اونکوں آکھیا ایکوں ہݨ جوڑ کے ݙیکھ گھن، ایکوں چنڳی طرح سٹ کے آویں۔ اوں آکھے پریشان نہ تھی، ایکوں میں پکا سٹ کے آساں۔ ایں سئیں اوکوں چایا، چا کے ونڄ کے دریا اچ سٹا۔ ول آیا بھئی ونڄاں 100 روپیہ گھناں، اے اوں جاہ دے اتے ٻیا مردہ سمائی کھڑا۔ ایں آکھے چنڳا بندہ توں ہیں، چنڳی جاہ تے سٹئی، تھوڑے پاݨی سٹئی، او تاں وت اے آیا پئے۔ ایں آکھے یار مردے ای کݙیں واپس آئے؟ اوں آکھے نشانی چیک۔ ایں یعنی ݙیوا شیوا ٻال کے ݙٹھا تاں نک ایندی کو نئیں۔ اوں آکھیا یار ڳالھ تیݙی سچی ہے، چلو ہݨ میں ایکوں ذرا جھکے پاݨی سٹیساں۔ سئیں او وت گھن ڳیا، اوں وت ونڄ کے ایکوں تھوڑا جیہا ٻئے جھکے پاݨی سٹیا۔ اے وت جو ولا نا سئیں تاں اے ٻئے میت کوں چا کے ٻاہر رکھی کھڑا۔ اوں آکھیا یار اے کیا راز ہے؟ اوں آکھیا یار توں تھوڑے پاݨی سٹیندیں، ولا او ولا آندا۔ حتیٰ کہ ایں ست دے ست میت اوندے کول ڈھوائے، دریا اچ سٹوائے۔ جیڑھے ویلے ستواں میت اے سٹݨ ڳیا نا تاں ایں آپ ونڄݨ ٻہوں جھکی جاہ تے سٹے۔ اے ایویں ٹردا آندا ہا، اوں ویلے کنیں صبح سحری دا ویلا ہا۔ کوئی اللہ دا نیک آدمی وضو ٻیٹھا کریندا ہا۔ ایں اوکوں وٹھ گھدے۔ ایں آکھیا بھئی میں ستواں چکر لائی وینداں، میں تیکوں سٹ کے وینداں تے ولا توں نکل کے اتھائیں ونڄ ٻاہندیں، ہݨ میں تیکوں نہ ونڄݨ ݙیندا۔ ایں اوکوں ݙتا دھکا، او شودا ٹٻیاں کھاوے پیا۔ ولا ایں اٹھایا، ولا دھکا ݙتا، اے اوکوں وی ٻوڑ کے ولا۔ اے جیڑھے ویلے پہنچا، ایں آن کے ݙسایا کہ سئیں، اڳے تاں میں سٹ کے آندا ہم نا ولا، اڄ میں ہݨ ترسلا کر کے آیاں کہ میں ݙٹھے تے ٻاہروں ٻیٹھا ہئی وضو کریندا، میں اوکوں دھکا ݙتے، او ٻݙ ڳئے۔ ولا ترا آندا ہئی، میں ولا دھکا ݙتے، میں اوکوں وی ٻوڑ آیاں۔ پتہ ایکوں ای لڳ ڳئے چور کوں، بھئی ست دا گھٹ تاں میں بھرے تے اٹھویں دا گھٹ اے نشئی بھر آئے، تے بندے اٹھ تھی ڳئن۔ مارکا اتھوں ایکوں خیال آیا کہ پچھاں میݙے پیو تے ماء ہن، تے ہووے نئیں تاں میں پچھتے ول ونڄاں۔ اے گھوڑا بھڄایا، اے اپݨے پیو دی نگری اچ ول آیا۔ آوے تاں پیو ہل جتی کھڑے، ماء اوندے واسطے روٹیاں چائی آندی اے۔ اے ڳیا، ایں آکھے، اے مال ای، اے دولت ای، اے زر ای، اے تیݙی نونہہ اے۔ اڄ توں بعد اماں تیݙی جاہ تے روٹیاں اے تیݙی نونہہ پکیسی، تے بابا، اڄ توں بعد تیݙے کم میں کریساں۔ مارکا او اتھاں وسدے پئن، خوش پئے وسدن، تے اساں اتھاں انہاں دا قصہ گھتی ٻیٹھے ہیں۔ قصہ ڳیا جھر تے اساں ٻیٹھے گھر۔ امید ہے کہ تہاکوں اے لوک قصہ ضرور پسند آیا ہوسی۔ دوستو، پروگرام دا ویلا ہوندا ہے ادھ گھنٹہ تے قصہ ونڄ مکا ہے 36 منٹاں تے۔ میݙے واسطے کیا حکم ہے؟ میں تے ایہو اکھیساں کہ اڳلے پروگرام تک اپݨے میزبان کوں ݙیو اجازت۔ نئیں تاں او رات آلیاں ݙو ٻجھارتاں میں گھتاں چا کہ ٻاہروں آیا ماما دھنی، چھی لتاں تے ستویں ٻوݙی۔ پاروں آیا ماما لودھی، چھی ڄنگھاں تے ستویں ٻوݙی۔ اے ہے سئیں رات آلی ساݙی پہلی ٻجھارت، جیڑھی کہ کہیں نائی بھنی کہ پاروں آیا ماما لودھی، چھی ڄنگھاں تے ستویں ٻوݙی۔ تھل فوڈ سیکرٹ دے چیف ایگزیکٹو ملک باقر سواگ، واہ واہ، پروگرام اچ لنگھ آئن۔ خالد بلوچ صاحب، خیر ہووے خان جی۔ ڈیرہ اسماعیل خان توں سئیں ذوالقرنین سکندر آہدے بہت خوب۔ پاروں آیا ماما لودھی، چھی جنگھاں تے ستویں ٻوݙی۔ اے ہے سئیں پہلی بجھارت۔ تے ساݙی اڄ دی جیڑھی ݙوجھی بجھارت ہے، او ہے کہ نکی جیݙی دٻلی غوں غوں کریندی ہے، قسم خدا دی ٻالاں کوں ݙریندی ہے۔ اے اڄ دی ہے ساݙی ݙوجھی بجھارت۔ بجھارتاں دا سلسلہ، رات وی میں ایہے بجھارتاں گھتیاں ہن، لیکن کہیں سنگتی نے اے بجھارتاں نئیں بھنیاں۔ محمد وقاص آہدا پئے، حیاتی ہووی۔ جیوو پئے شالا، وسو پئے شالا۔ تے ودا خوش تھی کے آہدا ہا، ݙکھا سرعام پنجرے وچ، اے پکھݨوں ڄال وچ پھس ڳئے، نواں کل شام پنجرے وچ۔ توڑے جو بادشاہ ہاسے، کہیں دے پیار دے پاروں، مصر ونڄ کے وکاݨے ہیں اساں بے دام پنجرے وچ۔ تے خوشی دے نال غوزاں دی روزانہ چور چڳݨی پئی، میݙے ارمان کھسدے رہے صبح تے شام پنجرے وچ۔ اڳوں آہدے سئیں کہ اڄاں توݨی سلاخاں تے اویزن لاش دے ٹکڑے، ملے شبیر الفت دا ایہو انجام پنجرے وچ۔ ایہ ہئی سئیں ساݙے ہک دوست غلام شبیر ہن کروڑ لعل عیسن دے، انہاں دا کلام جیڑھا کہ میں تساں دوستاں دی نذر کیتا ہے۔ سردار سیف خان آہدا پئے واہ واہ تے واہ واہ۔ بیسیکلی اڄ میں لئی ہامی، سارا ݙینہہ اپݨی روزی روٹی کیتی ہے، تھکا تھکا ہویا ہݨے آیاں۔ اے قصہ کل راتی میں پڑھے تے میں آکھیا یار اے دوستاں دی نذر کر ݙیساں۔ ہکو کم کیتا کرو، ایں قصے کوں اپݨی وال تے شیئر کر ݙتا کرو تاکہ زیادہ توں زیادہ لوگ اے لوک قصے سݨ سڳن، ایکوں انجوائے کر سڳن۔ منور حسین صاحب آہدا پئے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ممتاز علی آہدا پئے نائس، وݙی حیاتی ہووے سئیں۔ بسم اللہ بھراؤ، جیوو پئے شالا۔ پاروں آیا ماما لودھی، چھیں جنگھاں تے ستویں ٻوݙی۔ اے ہے سئیں پہلی بجھارت۔ منور حسین جام صاحب، ݙوجھی بجھارت اے سئیں کہ سلیم خان بھابھا، بجھارتاں ݙو گھتی ٻیٹھاں۔ پہلی بجھارت اے کہ پاروں آیا ماما لودھی، چھی جنگھاں تے ستویں ٻوݙی۔ تے امین ملک صاحب میانوالی توں یوٹیوب توں ساکوں ݙیہدے پئن، آہدے پئن سئیں ٻہوں اچھا پروگرام ہے سئیں۔ بسم اللہ کراں بھراواں کوں، جیوو پئے شالا۔ رحیم سانول چھینہ صاحب، منیر حسین صاحب بزی تھے، لیٹ حاضر ہوئے ہیں، سوری۔ بسم اللہ، کوئی ڳالھ کائنی۔ دوستو، جیڑھا اڄ میں لوک قصہ گھتا ہے، ضرور سݨائے، ضرور انجوائے کرائے۔ پروگرام دا ویلا ٻہوں لیٹ تھی ڳئے۔ اڄ میں چاہندا ہاں کہ میں اپݨا پروگرام ٹائمو ٹائم ہی مکا ݙیواں۔ تاں چھیکڑ دے اتے بجھارتاں میݙیاں اونویں کھڑین سئیں۔ کل رات وی اے بجھارتاں ہن، کہیں دوست نے نی بھنیاں۔ اڄ رات وت اوہے بجھارتاں ہن، کہیں دوست نے نی بھنیاں۔ زوہیب سواگ آہدا پئے سئیں، ماشاء اللہ، جیوو پئے، وسو پئے شالا، تے شالا کجھ نہ تھیوے۔ شالا تتی وا نہ لڳے۔ امین ملک صاحب ساکوں آہدا پئے کہ چس آ ڳئی ہے سئیں۔ جیوو پئے، وسو پئے شالا، اللہ بھانویں ڈھیر سارے جیوو، ٻوہڑ جیݙے تھیوو تے شالا کجھ نہ تھیوے۔ کوئی فرمائش ہے دوستو تاں کر سڳدے وے۔ اگر کہیں دوست دی کوئی فرمائش ہے، کوئی سرائیکی نال ریلیٹڈ کوئی سوال ہے، کوئی ایسا لفظ ہے جیندے بارے تساں کوئی ڄاݨنا چاہندے وے، تاں او میکوں ݙسیسو۔ میں حتی الامکان کوشش کریساں کہ اگر او میکوں آندا ہوسی تاں۔ ثمر مجید ایڈووکیٹ صاحب ساݙے پروگرام وچ لنگھ آئے، سلام پیش کریندا پئے، پوری سنگت کوں سلام ݙیندا پئے۔ سارے دوست اوندا سلام قبول کرو۔ اچھا سئیں، بجھارتاں ݙو ہن۔ پاروں آیا ماما لودھی، چھیں جنگھاں تے ستویں ٻوݙی۔ ݙوجھی بجھارت، ہک نکی جیݙی دٻلی گھوں گھوں کریندی ہے، قسم خدا دی ٻالاں کوں ݙریندی ہے۔ کہیں دوست دی کوئی انٹرسٹ کوئی نئیں، کچھ سݨنا نئیں چاہندے، لڳدا ایویں۔ اگر کہیں دی کوئی فرمائش ہے سئیں۔ منور حسین آہدا پئے سئیں کہ دوسری بجھارت کیا ہے؟ بابر علی چھچھر آہدا ہے السلام علیکم دبئی سے۔ حافظ شریف آہدا پئے، وعلیکم السلام، بسم اللہ سئیں، جیوو پئے، وسو پئے شالا تے شالا کجھ نہ تھیوے۔ کیا سݨنا پسند کریسو سئیں؟ حافظ شریف صاحب، کوئی ڳالھ ہووے۔ میں کن اتنا پھر وی کوئی نئیں رب دا گھر بݨواواں، میں کن اتنے پیسے کوئی نئیں مسجد چندہ ݙیواں۔ دل آہدا جبریل کوں ڳولاں ہک پیغام پہنچاواں۔ جیکر مالک ہاڑ دی گرمی پوہ دی سردی سہہ سڳدا ہیں، جے تئیں تیݙا گھر نئیں بݨدا ساݙے گھر اچ رہ سڳدا ہیں۔ حافظ شریف آہدا پئے، سئیں شاکر دا ݙوہڑا سݨوا ݙیو سئیں۔ عثمان ملک صاحب آہدا پئے، سرائیکی ہے۔ حافظ شریف آہدا پئے، ماشاء اللہ سئیں۔ میں سئیں شاکر صاحب والا دی حافظ صاحب دی فرمائش پوری کر گھناں کہ جیویں میکوں آݨ روایا ہئی ایویں میں وانگوں پل پل روسیں۔ ہک واری رو کے تھک پوسیں، ول ݙکھسیا دل توں ول روسیں، تے نہ ٻہہ کے حال ونڈیسیا کوئی، توں لا کندھیاں کوں ڳل روسیں۔ بس شاکر فرق میعاد دا ہے، میں رونداں اڄ توں کل روسیں۔ منور حسین جام آہدا پئے، جواب مچھر ہے۔ جواب غلط ہے بھائی۔ اے کوئی جاندار چیز نئیں بھائی۔ بابر علی چھاچر صاحب، آپ کون سے شہر سے ہیں؟ سئیں میݙا تعلق، میݙا غریب خانہ فتح پور، تحصیل کروڑ لعل عیسن، ڈسٹرکٹ لیہ۔ میݙا گھر فتح پور ہے بھرا۔ عثمان ملک صاحب آہدا پئے، خیر ہووی استاد۔ تے شاکر صاحب نے آکھیا کہ ماراں آپ کہاڑی پیراں تے، ول عدل کیہاں نروار کیہاں، ٻہہ داݨے چڳݨے کوڑکیاں تے، پھس پووݨا تے پھتکار کیہاں، ہک پتھر دل انسان اڳوں تقریر کیہی تکرار کیہاں، چا کھڑنی عشق دی پنڈ شاکر، ول ݙاڑھ کیہی ݙسکار کیہاں۔ میں اڄ روناں توں کل روسیں، کمال سئیں۔ بالکل شاکر سئیں نے آکھیا کہ جیویں میکوں آݨ روایا ہئی ایویں میں وانگوں پل پل روسیں۔ شجاع آبادی سئیں ہوݨ دا جیڑھا شعر میکوں ٻہوں زیادہ پسند ہے نا سئیں۔ فہیم ساگر صاحب، بابر علی چھاچر، ماشاء اللہ، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ عباس بلوچ آہدا پئے سئیں، کمال ہے سئیں۔ تاں بھراؤ میݙے، جیڑھا میکوں سب توں زیادہ پسند ہے نا سئیں کہ دلاسے بعد وچ ݙیویں، میݙی ہک ڳالھ سݨ پہلے، اساں ہک شخص نئیں ڳالا، ساݙی کائنات ڳل ڳئی اے۔ اساں ہک شخص نئیں ڳالا، ساݙی کائنات ڳل ڳئی اے۔ سجاول محمود صاحب پروگرام وچ لنگھ آئن، ایک میرے لیے سئیں۔ سجاول محمود دے واسطے سئیں ݙوہڑا سݨویندا پیاں سئیں۔ انہاں دی فرمائش ہے کہ تیݙی زلف دراز دے پیچ پنل، جݙاں کھاندن ول دل ہل ویندے۔ تیݙی شان دے وچ میں کیا آکھاں، ہل سوچ دا تاج محل ویندے۔ تے جݙاں زلفاں پاک سجا کھڑدیں، مچ ہر پاسے تھرتھل ویندے۔ ہک امبر نئیں حیران کھڑا، کائنات دا چیتا رل ویندے۔ حافظ شریف صاحب آہدا پئے، ساری سنگت دل خوش کیتا وے۔ سلام سعودی عرب توں سئیں۔ ساݙے طرفوں وی سارے پردیسی بھراواں کوں سلام۔ عاشق علی آہدا پئے سئیں، کیا حال ہے سئیں؟ سب ٹھیک ہے؟ سلیم خان بھابھا آہدا پئے سئیں، ساݙے پیر سئیں دے علاقے دے ہو؟ سئیں تہاݙے کیڑھے مرشد ہن سئیں؟ ساݙے نال ݙو ترائے گدیاں ہن سئیں، ہک تاں پیر سواگ دی گدی ہے، ہک سئیں ایݙوں پیر چھتر شریف دی گدی ہے۔ زوہیب سیواگ آہدے ہارن، جواب غلط ہے سئیں۔ فہیم ساگر صاحب، خالد بلوچ صاحب۔ تے تریجھا ساݙے نال گدی ہے سئیں پیر بارو شریف دی۔ استاد کبھی دبئی چکر لگاؤ۔ بابر علی چھاچر، اے زندگی دے میلے ہن۔ اللہ پاک کݙاہیں ضرور ساکوں دبئی گھن آسی، تاں اساں ضرور بھراواں نال رابطہ کریسوں۔ اللہ بھاویں وسو پئے تے شالا تتی وا نہ لڳے۔ جتھاں جتھاں مسافر رہندے پئن، جتھوں جتھوں پروگرام کوں ݙیہدن، اساں سارے دوستاں واسطے دعا گو ہیں۔ تے تہاݙی مہمان نوازی دا شکریہ بابر علی چھاچر صاحب۔ تے شیر خان آہدا پئے، جیندا جیندا۔ سجاول محمود آہدے، سئیں زبردست جی۔ تھینک یو سو مچ سائیں۔ وسو پئے۔ مخمور قلندری سائیں آکھے کہ پترے پسا کے ٻیر دے، ریتڑ تے کݨ مݨ لاوݨی، کیا تس ٻجھیسی ساوݨی۔ ہاں وچ بلا دا حبس ہے، اندر دی تس مسماوݨی، کیا تس ٻجھیسی ساوݨی۔ نینیں چھڑی ملہار وو، من مونجھ دیپک ڳاوݨی، کیا تس ٻجھیسی ساوݨی۔ کوٹھے تے مر ڳئی شام تئیں، کاں کاں کریندی کاوݨی، کیا تس ٻجھیسی ساوݨی۔ منور حسین جام آہدا پئے سئیں، انجن کی آواز، جواب غلط ہے سئیں۔ ساجد چنگواݨی صاحب سلام کریندا پئے سئیں۔ نواز لغاری، سعید جتوئی صاحب، مہربانی، روزانہ ٹائم ݙتا کرو سئیں۔ ممتاز علی فیصل آباد توں۔ لالو بابا، کال پہ ایڈ کرو۔ سائیں تساں میکوں ریکویسٹ بھیجو لالو بابا، اساں تہاݙی ریکویسٹ جیڑھی ہے ایکسیپٹ کریسوں۔ ساݙے کولوں اے آپشن کینی، تہاݙے کولوں اے آپشن ہے۔ تساں ریکویسٹ بھیجو تاں میں اوکوں ایکسیپٹ کر گھنساں۔ سجاول محمود صاحب، فخر عالم صاحب، تاں پروگرام دا ویلا تاں تقریباً مک ستے، لیکن کوئی دوست لائیو ڳالھ مہاڑ کرنا چاہندے۔ عاشق علی صادق آباد توں، آپ کہاں سے ہو سئیں؟ میں تحصیل کروڑ لعل عیسن، ڈسٹرکٹ لیہ، فتح پور میݙا غریب خانہ ہے سئیں۔ تے اساں ایویں ماں ٻولی دیاں ڳالھیں کریندے رہ ویندے ہیں، قصے کہاݨیاں سݨویندے رہ ویندے ہیں سئیں۔ انکل یہاں پر آپشن نہیں آ رہا۔ سائیں میں وی ہک ملٹی اپلیکیشن توں سئیں، پیر مصطفیٰ شاہ مرحوم۔ سلیم خان بھابا، جتھاں پیر مصطفیٰ شاہ صاحب دا گھر ہے تولہ شریف تے، اتھوں ٹھیک 1 کلومیٹر میں ابھے والے پاسے ٻیٹھاں۔ انہاں دا تولہ کھوہ ہے، ساݙا شہرت کھوہ ہے۔ کݙاہیں وی تساں تشریف گھن آؤ تاں ساکوں ضرور مل کے ویسو۔ اساں نوکریاں کریسوں، خدمت کریسوں بھرا دی۔ فتح پور جتھاں پیر مصطفیٰ شاہ صاحب دا آستانہ ہے، تولہ شریف، اساں ٹھیک 1 کلومیٹر اوندے کنے ابھوں ٻیٹھے ہیں۔ نذیر نذیر آہدا پئے، جی جی، بسم اللہ سئیں، وسو پئے سئیں، جیوو پئے سئیں، تے شالا کجھ نہ تھیوے۔ کل رستے دے وچ ٹکرے چن، خدا پچھس تیکوں کئیں لٹیا ہے؟ رشتہ دار آسے بھڑا تنگ کیتئی، یا رل مل حق ہمسائے لٹیا ہے؟ تے کوئی فکر نہ کر انصاف تھیسی، توں لسٹ بݨا جئیں جئیں لٹیا ہے۔ بس آصف پیار دے نال پچھس، نمھی آکھ سڳیا، میکوں تیں لٹیا ہے۔ انشاءاللہ سلیم خان صاحب، میں نوکریاں ݙیساں۔ عاشق علی صاحب، کہ اللہ پاک کوں اگر منظور ہویا تاں ضرور ملاقات تھیسی۔ لالو بابا آہدے، انکل آپ ریکویسٹ بھیجو۔ سر میݙے کولوں آپشن نہیں آندا پیا کہ میں بیسیکلی ہک ایپ توں کال کریندا پیاں کہ جیندے وچ میں کل جیڑھا نیکسٹ پروگرام کریساں نا سائیں، میں اوندے وچ کوشش کریساں کہ میں تہاکوں لائیو ایڈ کراں۔ سیو ویڈیو آفٹر لائیو۔ سائیں میݙے کولوں ایندا آپشن کائنی آندا پیا بھرا۔ تاں انشاءاللہ تساں انتظار کرو، جیڑھا نیکسٹ پروگرام ہوسی اوندے وچ میں تہاکوں ضرور لائیو گھنساں۔ اپݨے میزبان عباس سے، اچھا بجھارتاں اوویں کھڑیاں سئیں۔ بجھارتاں کائنی بݨ سڳیاں۔ بجھارت بیسیکلی ہئی کہ ٻاہروں آیا ماما لودھی، چھیں ڄنگھاں تے ستویں ٻوݙی۔ ایں ݙیکھو سئیں، چھیں ڄنگھاں تے ستویں ٻوݙی توں مراد اے ایہ ترازو سئیں، ترکڑی، کہ ایݙوں وی ترائے رسیاں، اݙوں وی ترائے رسیاں، اتوں جیڑھا پکڑݨ واسطے او ہے ٻوݙی۔ ایندا جواب ہے سئیں ترکڑی۔ زبیر گل صاحب پروگرام اچ لنگھ آئے، اللہ خیر کرے۔ نائف 360 یوٹیوب چینل ہے ساݙے کہیں دوست دا۔ سائیں اپݨا تعارف کروا ݙیو۔ اوں ویلے میں قصے دے وچ ٻیٹھا ہمی، میں تہاݙی ڳالھ نہ کر سڳیا۔ ہاں میݙے اے کوئی دوست ہن، نائف 360 انہاں دے چینل دا ناں ہے، تاں انہاں دیاں چینل کوں وی ضرور سبسکرائب کرائے۔ اے خالد بلوچ صاحب پروگرام اچ لنگھ آئے۔ ݙوجھی بجھارت ہئی، قسم خدا دی ٻالاں کوں ݙریندی ہے۔ اے ہے سئیں جہاز، ہوائی جہاز، جیڑھے ویلے اسمان تے ایویں ویندا نا، ایویں غوں غوں کریندا ویندا۔ تے میرا نام قوی ہے، سئیں نائف 360 آلا آہدے سئیں میرا نام قوی ہے، اے پتہ نہیں کیڑھی جاہ توں الویندا پئے۔ لالو بابا آہدے، انکل آپ پیج سے کتنی انکم کر رہے ہیں؟ سئیں اے روزی روٹی دا وارث اللہ دی ذات ہے۔ میݙے ایں پیج دے اتے ہالے ارننگ کوئی نہیں تھیندی کیونکہ بدقسمتی دے نال میݙے اس پیج دا کوئی مسئلہ تھی ڳیا ہئی، جیندے نال کہ میݙے کوئی ایندے وچ پری رول آپشن آ ڳیا ہئی اکاؤنٹ دا، تاں او جیڑھے ویلے تک پاکستان وچ مونیٹائز نہیں تھیندا تے میکوں ایندے توں ارننگ کائنی آندی۔ اے میں سچ ݙسیندا پیاں تساں دوستاں کوں۔ اگر تساں دعا کرو چا سارے دوست تاں اللہ کرے کل پاکستان دے وچ اے لائیو سٹریم جیڑھی ہے اے مونیٹائز تھی ونڄے تاں اساں اسے ݙینہہ توں ساݙی ارننگ شروع تھی ویسی۔ ساݙے دوست حمید جمیل، ہادی جمیل صاحب لاہور توں، ودھیا لالا جی، جیوو پئے شالا، وسو پئے شالا، ݙاڈھا سوہݨا تے مٹھا بھرا ہے۔ لیہ دا ہے، روزی دے سلسلے دے وچ لاہور رہندا ہے۔ ساݙی دعا ہے کہ اللہ بھاویں ٻوہڑ جیݙا تھیوے تے شالا کجھ نہ تھیویس۔ غلام مصطفیٰ مندواݨی، قصبہ گجرات، شالا وسدے رہو۔ جیوو پئے شالا، وسو پئے شالا تے شالا کجھ نہ تھیوے، شالا تتی وا نہ لڳے۔ لالو بابا آہدے انشاءاللہ۔ نائف 360 آہدے انشاءاللہ، اللہ پاک آپ کو ترقی دے۔ انشاءاللہ۔ ساݙا مطلب قطعاً ہی کوئی ٻہوں زیادہ خواہشات کوئی نئیں ساݙیاں۔ ایویں لمیٹڈ جیاں خواہشات ہن، اللہ پاک او پوریاں کریندا پئے۔ ساݙی روزی روٹی ٻئی فیلڈ نال وابستہ ہے۔ اے ساݙی پارٹ ٹائم شغل ہے جیڑھا اساں تساں دوستاں دے نال لا ٻہندے ہیں۔ تے میں تاں صرف ماء ٻولی دے پرچار سانگے اے پیج بݨائی وداں۔ تے ایندے تے کوئی ڳاݨا، کوئی ݙوہڑا، کوئی ٹپا، کوئی ڈھول دمامہ، کوئی توتی، کوئی شرنا، کوئی قصہ، کوئی کہاݨی، کوئی ٻجھارت، کوئی اکھاݨ ایں واسطے گھتی راہناں کہ میݙی ماء ٻولی ایویں چلدی رہ ونڄے۔ تے اساں چونکہ ماڈرنزم آلے چکر وچ ونڄ کے اساں اپݨیاں ساریاں چیزاں پراݨیاں بھل چکے ہیں، تے جیندے بعد اساں خسارے آلے پاسے ویندے پئے ہیں۔ اڳے شہر وچ ویندے ہن لوگ سیل کرݨ واسطے، ہݨ دیہات وچ ساکوں لوگ آہدن یار کہنے ساکوں دیہات دی سیل تاں کرواؤ۔ اے وݙائی دی ڳالھ نئیں کہ لوگ واپس ولے آندن۔ لوگ روٹی توں لساویں مَن توں ٹر ڳئن، بریڈ تے لڳے ڳئن، نان تے لڳے ڳئن، پیزا تک لڳے ڳئن۔ ہݨ اللہ بھاویں ولا پچھاں ولے آندن، تے ولا اوہا لساویں روٹی، ولا اوہا مسی روٹی، ولا اوہو ڳندلاں دا ساڳ۔ اے سب عارضی ہن۔ ہر کہیں اپݨے اصل دو لوٹ ویندے، کیونکہ ہݨ ڈاکٹراں نے انہاں کوں فاسٹ فوڈ منع کر ݙتی ہے۔ ہݨ وت تے انہیں دیسی چیزاں آلے پاسے ولدے ہن۔ جیڑھے دیسی گھیو کھاندے ہن، دیسی کھیر پیندے ہن، دیسی مکھݨ کھاندے ہن، او اڄ وی ڳبھرو ہن سئیں۔ او اڄ وی ڳبھرو ہن سئیں۔ سئیں جیوو پئے، وسو پئے شالا۔ آخر تے محبتاں دا پیغام ہے کہ جتنا تھی سڳے ہک ݙوجھے نال پیار کیتا کرو۔ نفرت کرݨ دا ناں نہیں، محبت کرݨ دی شے ہے۔ محبت یک طرفہ تھی سڳدی ہے، نفرت یک طرفہ نہیں ہوندی، نفرت ݙوہاں پاسوں ہوندی ہے۔ تاں دوستو، محبت دے پیغام دے نال اپݨے میزبان عباس سواگ کوں ݙیسو اڳلے پروگرام تک اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔